سنگت آک ننے ہرا دیر ءِ تسنو، نشان تین نمے کنورے دا دیر ءِ۔ اوبو۔ داسہ کنے پابو کنین دا دیر ءِ کنپن۔ پین ہند فیصلہ کیرے کبو سنگت آک۔ بگجت شوان آتا درسمی گدان آتا، بگجت شوان آتا درسمی گدان آتا، اگڑی دوچی تا دا بلوچستان، بگو کڑی تا بے بندری تا ہے، بگو کڑی تا بے بندری تا، مون پل شفی تا دا بلوچستان، بگجت شوان آتا درسمی گدان آتا، بگجت شوان آتا درسمی گدان آتا، اگڑی دوچی تا دا بلوچ۔ سارونا سب تحصیل، ضلع خضدار، بلوچستان، ہراکان ہڑدے 300 آن زیات قیمتی آ خل ئنا ٹرک آک لوڈ مریرہ کراچی آ کارہ۔ وفاقی و بلوچستان نا صوبائی حکومت دا قدرتی آ معدنیات آن کروڑا روپئی تا ٹیکس ہلیک۔ ہمو علاقہ نا مخلوق امرو دیر ئس کنیرہ، نم ہرورے حیران مرورے۔ ہندا دیر ئنا سوب آن علاقہ ٹی پھڈ ئنا بیماریک عام اریر، خاص کر چنکا چناک بھلو گونشت ئسے ٹی ہندا دیر ئنا خاطران بیمار مرسا موت ئنا باٹی کارہ۔ دا ہبو دا دیر ءِ ہرا ہوٹل والا غریب تخانے تا، دا مخلوق کنیک، دا سنگت آک کنیر۔ ابا نم دا دیر ءِ کنیرے؟ تو داڑان خلیپیرے اسل؟ داسہ کنوس تہ؟ کون ہور تہ ای امر؟ بابا ای گپ کیسہ کمپیسہ تا۔ اڑے؟ اڑے دا تے کنیک تا با۔ دا تے خنرے۔ دا دے۔ اچھا، دا دیر ءِ ہرادے مخلوق کننگ ٹی ءِ۔ داسہ کنے پابو کنین دا دیر ءِ کنپن۔ پین ہند فیصلہ کیرے کبو سنگت آک داسہ ہمت کینہ۔ داسہ ہیت دادے کنا داڑے دا مخلوق کنیک تہ ننا براہوئی کنیرہ تہ تو کنے کنوئی تمو۔ داسہ داڑے ای نخرہ کپر کراچی نا تینا حساب ءِ۔ بسم اللہ کیو۔ مچی دانگا شولے وتا گڑا زی آ جیت بیت آک خننگرہ ہموفتے تا اینگ دانگ کینہ۔ تو دا دیرے، او دا دیرے کینہ بسم اللہ۔ صحیح۔ دا حال ءِ۔ پارہ بھئی بلوچستان ترقی کرینے، بلوچستان ءِ ترقی تسنن، او دا سارونا نا علاقہ ءِ نا ترقی ہندادے۔ ادا چاہ ٹی ہم نا دیر اشارہ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ او داسہ ولدا چاہ کننگ ٹی اُن۔ او دودھ پتی ہرادے باو کنا چاہ؟ دادے۔ دودھ پتی چاہ مچہ یاد کیرے ہرا دیر ءِ نم نشان تسٹ نا۔ دا ہمے نا چاہ ءِ۔ ماشاءاللہ، ہُر امر زبردستو چاہ اسے۔ دیر ئنا تینا حساب اس، دیر ٹی داٹے رنگ کلر ٹی فرق اف، کلر ہمے دے، لیکن چاہ اسے زبردستو کنینہ ولدا نمے حوال کینہ کہ امرو جوانو چاہ اسے۔ علاقہ نا ڈیم 4 سال مست پھر تیٹی پناسس، دائسکان حکومت ہمو ڈیم ءِ جوڑ کرفتنے، ہندا خاطران ہندا علاقہ نا ڈغار نا شیف ئنا دیر پین شیف ہنانے، علاقہ نا دھوناک بارسنو و مخلوق کننگ نا دیر اکن سخت فریشان ءِ۔ جی، کنا پن غلام رسول میر حاجی سیوٹ، سارونا نا۔ ننا تقریباً 35 40 سال آن اسہ فلڈ ایریگیشن اس سرکار نا طرفا منظور مس۔ او ڈیم اسے، ڈیم ئنا پن انت ءِ؟ انت پارہ اودے؟ اودے پانہ سارونا ڈیم، ویئر ڈیم پانہ تا، ارے فلڈ ایریگیشن۔ اچھا، ٹھیک۔ جی، ہمودے جوڑ کروکے سرکار نا کنڈان، ایریگیشن نا کنڈان۔ دا ہنوکا سال 2018 ٹی اول کرے، بھاز برسات مس، اودے بالکل پرغا ناکارہ کرینے، دا خدیان بھی ننا علاقہ بالکل غیر آباد ہے۔ اچھا۔ داسہ بھی ہم اینو اسکا غیر آباد ہے، کس سرکار بھی توجہ تختنے۔ داسہ دا 4 سال اسکا ہندا حال مسنے، سرکار داٹی توجہ تختنے۔ داسہ نن ہندا نا مرمت کننگ کہ تفنگ کہ بھاز پریشان ان، سرکار انت مطالبہ نما؟ نن پانہ دادے تفر تیرنے، دانا زی آ کاریم کیر کہ ننا دا دیر چالو مرے، ننا علاقہ آباد مرے۔ ای سارونا وادی ٹی اٹ، اور سارونا نا کہ ارے سارونا شہر ٹی اٹ۔ دا ہرا گرے خاص بھلا شہر ءِ۔ اینو نن ہیت کرون کہ داڑے صحت نا انت سہولت آکو۔ تو ہراتما صحت نا نن ہیت ءِ کرون تو کل آن بھلا گڑا اسپتال، ایمبولنس، ڈاکٹر آک، دا کل گڑاک برہ۔ تو نن ای دا وخت آ سلوک اٹ ایمبولنس نا مونا ہرا سارونا شہر، انت شہر انت مچا وادی کن ہزاریں آبادی ہرا اریر، ہموفتے کہ ہرا ایمبولنس ءِ او کہ ارے 8 سال آن سلوک ءِ۔ دا ایمبولنس ءِ نم خننگ ٹی ارے، دا ایمبولنس کہ ارے 8 سال آن خراب ءِ او سلوک ءِ۔ سنگت آک، دا خننگ ٹی ارے ایمبولنس ءِ، دا مش زی آ تا زنگ ءِ او دا اسہ جاگہ سے آ تموک ءِ، ٹائر آک تا دا دے کل ختم مسنو او ہچو دا علاقہ سے ٹی ایمبولنس اف، اگر کس اس بیمار اس مرے یا نیاڑی سے ڈیلیوری نا کیس ءِ، پین حساب آک مریر تو ہچو سہولت اس دا علاقہ ٹی اف۔ سارونا نا ہسپتال کن مقرر مروکا لیڈی ڈاکٹر اور مڈ وائف ہسپتال آن بھلو وخت اسے آن غائب۔ چنا ودی مننگ نا وخت آ سدا مقامی نیاڑی تا فوتگیک۔ ضروری آ دوائی و ویکسین آتا نہ مننگ نا وجہ آن چناک، نیاڑیک و ایلو بیمار آک موت ئنا باٹی۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، انت مسنے ایمبولنس ءِ نما، انت مسنے؟ ایمبولنس نا انجن سیز مسنے، بھاز وخت آن سلوک ءِ۔ اچھا، پین انت مسئلہ آکو نما؟ مسئلہ پین ننا، ننے دائی تے خواہی۔ ڈیلیوری ڈاکٹر آتے۔ اچھا، داڑے ڈیلیوری کی ہچو دائیس مچا علاقہ ٹی اف نما؟ بالکل، مچا علاقہ ٹی ننا دائی افک۔ پوسٹنگ تارے۔ تو ہچو وخت سے داڑے دائیس یا لیڈی ڈاکٹرس ہچ متنے؟ جی ہاں، متنے۔ اچھا، داسہ داڑے مچا داخسو بھلو آبادی سے، داڑے بھلو آبادی سے، اور لیڈی ڈاکٹر اف تو گڑا دا نیاڑی تا انت مریک؟ اگر نیاڑی تا بیماری تا مسئلہ مریک تو اوفتے ہرانگ گڑا دروئی تمک یا انت کروئی تمک؟ تو مجبوراً اوفتے نن کراچی آ ریفر کینہ، ابا ریفر کینہ، گڑاس ہننگ کپسہ، ہندا ڈیتھ مریرہ۔ اچھا۔ ہندن مسنے کہ فوتگی مرے یا چنا پیدا مننگ نا وخت آ اگر ٹائم آ ڈاکٹر اس اف، لیڈی ڈاکٹر اس یا دائیس اف تو فوتگی نا ہندن کیس مریرہ داڑے؟ بھاز مسنے سر۔ اچھا۔ جی۔ یا چنا ڈیتھ مسنے یا لمہ تے ڈیتھ مسنے یا سر کراچی سر مننگ کتنے۔ دا، او داڑے پین خوراک اف، اوفتا ویکنس ءِ، انیمیک او بھاز دتر ہم اوفتے افک۔ تو داڑے اوفتے انتظام افک، ڈیتھ بھی بنیرہ۔